Tid wid i ɣ-d-yettwalin, azul fell-awen, ansuf yes-wen ɣer temsirt n wass-agi ideg ara d-nawi ɣef tjerrumt. Awal ɣef ad d-nemmeslay ass-a, d arbib. Acu-t werbib-ayi, neɣ amek i s-qqaren s trumit, l'adjectif, neɣ s taɛrabt ṣṣifa. Ihi, ad nɛeddi ad d-nini tazwara d acu-t werbib-ayi. Tis snat, ad d-nini amek yettaleɣ werbib, neɣ amek i nezmer ad t-id-nekkes deg uḍris. Tamezwarut, ad d-nini d acu-t werbib. Arbib d awal yettas-d d isem. Nezmer ad t-naf d amalay, d unti, d asuf neɣ d asget, yemmal-d amek yemmug kra. Mer ad d-nesteqsi, ad d-nini amek, ayen ara d-naf akkenni d winna i d arbib. Tura ad nɛeddi ad d-nefk amedya akken ad d-nessefhem. Ad d-nini argaz-ayi d umɛin. Umɛin seg umyag yemɛen, umɛin-ayi d wayi i d arbib. D acu, llan kra n yerbiben ur d-itekken ara seg umyag. Ara d-nini alemmas, aqbayli. Sin yerbiben-ayi tura ur sɛan ara amyag. Tura ad nɛeddi ad d-nini amek yettaleɣ werbib-agi, neɣ amek i nezmer ad nessiweḍ ad t-id-nekkes deg tefyirt neɣ deg uḍris, amek i nezmer ad t-neɛqel. Llan kra n yerbiben ttfakan ɣer taggara s a d na. Nefka amedya: aɣezfan, aẓayan, amelḥan. Aɣezfan seg umyag iɣzif, aẓayan seg umyag ẓẓay, amelḥan seg umyag mliḥ, sɛan imyagen. Llan kra n yerbiben yettaleɣ s tussda n yiwet n tergalt deg umyag. Nefka amedya: afessas, amelḥan. Amyag-ines afessas ifsus, tussda n ssa yeffeɣ-d afessas, imlul, tussda n la yeffeɣ-d amellal. Llan kra yerbiben daɣen, talɣa-nsen tbeddu s u ɣer tazwara n werbib. Ad nefk amedya: ucbiḥ, uḥdiq. Ucbiḥ seg umyag icbiḥ, uḥdiq seg umyag ḥdeq. Imyagen-ayi ad d-nawi fell-asen tamsirt deg ussan i d-iteddun. Ad nɛeddi tura ɣer ulaɣmu akken ad nefhem ugar arbib-ayi, ad neɛreḍ ad t-id-nekkes deg tefyar. Ad naf arbib di tefyar-ayi. Tafyirt tamezwarut teqqar-d: deg tegrest ussan d iwezlanen. Tafyirt tis snat: mmugreɣ yiwen yilemẓi d aberrani ur t-ssineɣ ara. Tis tlata: swiɣ lqahwa d tamerẓayt. Deg lqedd d aɣezfan, ma deg udem-is d aberkan. Ihi, di tefyar-ayi ad d-nekkes arbib. Ad d-nerr ɣef ulaɣmu. Tafyirt tamezwarut d acu i teqqar: deg tegrest ussan d iwezlanen. Arbib dayi, iwezlanen. Mmugreɣ yiwen n urgaz d aberrani. Amek yemmug urgaz-ayi? D aberrani. Tis tlata: swiɣ lqahwa d tamerẓayt. Amek i tga lqahwa-yi? D tamerẓayt. Tamerẓayt d arbib seg umyag irẓi. Deg lqedd d aɣezfan, deg udem-is d aberkan. Aɣezfan, aberkan, wigi i d irbiben. Ihi, s wakka i d-nessaweḍ ɣer temsirt wass-agi, ad d-nini tanemmirt i kunwi d-yeqqimen almi d tura. Nessaram teṭṭfem-d akka cwiṭ deg temsirt-agi, i ttiɛad deg temsirin i d-iteddun, ar tufat. Tanemmirt-nwen.